Rekan-rekan semua di mana pun Anda berada, kita ketemu lagi masih seputar tentang adat istiadat di Kepulauan Nias. Pada hari ini saya kedatangan salah seorang narasumber berasal dari Desa Onowaembo, Kecamatan Gunungsitoli, atas nama saudara kita Ama Dela Telaumbanua, yang kebetulan adik ipar saya. Beliau sangat mumpuni tentang adat istiadat yang berlaku di adat Laraga. Pada kesempatan ini saya mau sampaikan acara adat tentang olola mbawi. Nanti ini langsung disampaikan oleh saudara kita Ama Dela Telaumbanua dari Desa Onowaembo, Kecamatan Gunungsitoli. Mari kita saksikan. Ba tamane wi salawata. Ya, ita na bakha me no böwö-böwö mege khö ndra ama. Lamane no i mege bakha böwö-böwö khö ndra tua. Lamane na tohare dome ade salua tu ba hauni bakha talu gulayama. Ba so sa'atö se ba taroma golola wehede ba wanofu. Lamane na lö idania bakha fatiba, na lö idania bakha fasala, na mafa'ema bakha isa ba taroma golola wehede. Si oföna wö idania bakha mafadare-dare bakha daroma golola wehede. Lamane ma idania bakha fasauli bakha daroma gololada. Aya wö idania wa'ebolo dödö khömi salawata. Me no so wö idania bakha maedola khöda. Lamane sawawa idania banua sawawa bua-bua. Sara wö idania bakha idania sawawa ha ugu. Andrö nigu salawata. Duhu bakha ia bakha daroma golola wali magubalu. Ya, ya mege bakha misofu na bakha lö fatiba na bakha mifa'ema bakha sa ba taroma golola wehede. Mamane wö ile salawata. Lö wö idania bakha fatiba khöma ya ka salawa zowat. Andrö wö idania ligu ba andrö dania da'ö. So oyo modöle magubalugu. So oyo modöle magubalugu. Hai le baböi satani ninini. Silagae ono matua ba. Zo watö ba hiza moroi. Tou dome ae si möi molohe, sumange ae si zai hilindra, wa ase abae turiau e, le ele ae ba zi fasui ba, wa da'e hekeni bale. So ami yo modöle magubalugu. So. Ba tamane li magubalugu. Ba ya'ia wö idania da'ö me no mangosara bakha lahöburu, na mai me no makha mangoroi bakha henga afo. Lamane alakha wö idania bakha lö muwa'ö ba goroi, sa alakha lö muwa'ö dania hoho. Andrö. Ya'ia wö idania da'ö le magubalugu. Ba wea somade aga tome bakha si lö oya-oya, tome bakha si lö ato-ato. Duhu le magubalugu. Ma idania bakha miwöi bakha tome bakha si lö darö-darö, sa ma dania bakha miwöi bakha tome si lö wa'ösö. Duhu da'ö me föna le magusalawa. Andrö. Me mofanö wö sa mege bakha gulasi tölu lahari fowöli ba mamakhai bakha tanö Musefi ba makhai tanö bakha zi no ona-ona. Lamane no bakha orudu bakha zi dobo banua, faondra bakha zi dobo salawa. Andrö. Lamane no mege bakha lahalö golo wa sara dödö. Lamane no bakha lataba bakha zu'a wa'anau, lahoi wö mege bakha zu'a wa'ebolo. Duhu le balugu. Lamane no mege lawa'ö zebua awö zebe'i, me fondra wö mege ita ya'o ba zi raso kuli-kuli. Lamane hewisa da'ö le magu balugu. Lamane örö dania bakha no fawongi bakha lö uröi andra ba fawongi bakha gaforesi fahala. Lamane fazazi wö mege bakha zagani umanö-manö. He dania bakha koyo bulu wali era. Lamane no mege bakha fahuku bakha dua laria, fahuku bakha dua lai wawo. Lamane afatö bakha waha zanawu, atiu bakha bagiza mawu aba wi bakha si no mo wa'u. Andrö. Ba ena'ö idania bakha na lö tohare ndra'aga ba wongi si no muhonogöi. Ma idania bakha miwai sangohani bakha banua dua. Ma dania usa da bakha miwai sa musi wawai mege bakha banua za lawa. Da'ö wöi dania bakha we'asumaya gato me bakha si lö oya-oya. Si möi wöi dania bakha mamondrongo taroma golo waidemia misalawa zowatö. Andrö wöi dania ligu, andrö dania da'ö. Du bakha ia bakha taroma golo mali makubalu. Zawi bakha waya mohi satöfi, zawi rita-rita banua si tegölö-gölö yawa, zawi adulo bakha niokasi si ugu si agoto ba da. Lamane da'ö wöi dena bakha uhalö husa bakha börö duma-duma, saba bakha börö maedo-maedo. Ya'aga bakha sowatö ari börö zona. Hiya. Ya'ia wöi dena bakha na ta'eli na ta'o. Balugu gözö morosto ba boto möi moro'ö. Örö wöi dena bakha samuza ma'ö khöli salawata. Lamane tema wöi dena bakha ihei lau khönia nomo sebua omo bakha si sagötö tanö. Ba ya'ala yalokha khönia imege salawata. Lamane hatö wöi dena bakha sara zi lö tö. Hatö wöi dena bakha dua lali owu. Örö wöi dena bakha omo si dögö-dögö ba dömö. Omo wöi mege si hehe ba langö. Da'ö wöi dania wa'omo sangöwangöwa, faföfö ba lazi ba basaki ba dödö. Hiza wöi dania wondrogi mi salawata. Aya wöi dania bakha wa'ebolo dödö khömi. Na lö wöi dania bakha hulö-hulö. Lö dima-dima dome andre si solama ökhö. Lamane duhu mege da'ö isi salawata. Wa no mege bakha ösi hagi bakha ba daroma gulala wehede. Lamane bakha me lafakhai bakha danö möi sökhi, me lafakhai bakha danö möi zi no öna-öna. Lamane no mege bakha urundu bakha zi doba banua. Faondra bakha zi doba sala owa. Lamane no mege bakha lahalö golu wa sara dödö. No mege bakha lataba zu'a wa'ana, ba lahoi mege bakha zu'a wa'ebo. Lamane no mege fawongi bakha laurua ya ama. Fawongi no mege gaforesi fahala. Lamane no mege fazazi bakha zigani mono manu. He dania bakha goyo bulu wali era. Da'ö dania bakha wano tohare dome ma'ade sarua to bahoni bakha talu golaya. Lamane hewisa da'ö le magu salawa. Me tohare lo samege bakha götö-götö ndra tua. Me tohare bakha götö-götö ndra ama. Yalo-yalo khönia salawata. Lamane awai sulu bakha niforöba-röba. Awai luo samege bakha sogaya-gaya. Lamane awena wö dena bakha ihumaga khöma tou daluhai bakha talu olayama. Lamane awena wö dena bakha ima'iki wamege mokö no manu no alawesa no talinga. Awena wö dena ioroma wö dena ge lalazi möi ba nitanö. Awena wö dena bakha ioroma manu ba duge-tuge. Hulö wö dena zi manö salawata. Andrö wöi dena ligu, andrö dena da'ö. Aile wa hulö si ya'ia alua no wo hagöri. Si lagai hulö alua no wo mali hadia si ya'ia. Wa nösi bawi si zaihi. Li hili ni'ohe zi möi. Fa'oli ae furi zatuate, ndro mali hekeni bali. Huh! Aile hulö si ya'ia alua no hagöri, si lagai hulö alua no wo mali hadia si ya'ia. Wa nösi hado bua manu, safusi ata böbu'a, ngao nösi atö balazi, sa ami ae ba na'i bolo, dödömi hekeni bali. Huh! Öna-öna bakha ia darumagu lo lamöne magu balu. Lamane ya'ia dania bakha we'asumada ia gato me andre ne si lö ya'owe. No fao mege khöma bakha numönö andre sole baba döla no. Lamane da'uhalö khöma ifu sabab börö duma-duma, da'uhalö khöma ifu sabab börö maedo-maedo. Ya'ia wöi dania ga'osi me ziwa numana, ga'osi me ziwa akao. Moroi yö ba boto yönia si hönö, moroi yö ba boto yönia soya. Ono nama dasau kuana'a, samakhai bakha tanömö sökhi, samakhai tanömö zi no öna-öna. Lamane örö wö dania bakha samuza ma'ökhö le salawata. Lamane örö dania bakha mangia khönia dödö mangera-ngera. Itema wö dania bakha ila mufanö öza-öza. Dut. Eida. No sa mege ilau ya'o banua sogömi-gömi. Lamane no mowade si tuna si mubawa nadu. No fao no mege si toni danö dorea mondrea wangitu. Samalili ahe maziwö, samasui ahe lölö matua. Zi sandrohu no yua bakha. Zafatö wamege dalu no iwabölö-bölö. Isiwa bakha namö wagölö-gölö. I'ila nasa mege si tou salawada buaya zarigiana'a. No wamege farewe-rewe wulu-wulu giu, no fakhai bakha wulu-wulu talinga. Da'ö wö dania bakha wa'abu dödö ga'osi mezunu mala. Aigö khönia dödö bakha lö linga-linga. Andrö wö dania bakha ilö mowengu-wengu mege salawada. No imege ifowengu-wengu mbora'a. No ifolilegi angemula. Lamane hulö wamege daunoni nitataba ora. Awai zatua bakha nibagu ba la. Lamane hiwisa imege da'ö isa lawada me mowengu-wengu bakha ga'osi mezunu mala. Örö wö dania bakha imane-mane wa'uma. Ibolo-bologö wö dödömi salawada. Lö wö sama'ila mafado-mado mai si dania. Inagu, leina. Inagu, leina. Elala, welalö raya. Ba wamakhai tanömö zi öna-öna. Hiza buaya si matua, no farewe-rewe wulu dalinga. Alai ndra'o me no niha si numana. Örö wöi dania isa lawada. No tetöhö, teturia, tefe'ata mege raya khö gö dösa ne maböbö. Ba laragata lö mazino. Zowengu-wengu, zodawa-dawa si tö ba zinga nidanö dore mondrea wangitu. Lamane da'ö wöi dania bakha wamaoso gö dösa ne maböbö. Örö dania bakha me ha molua, tobaha ba gahe mbanua. Itema wö dania ituwu khönia yaŵa rawi ba waduhu tuwu. Ifondrongo-ndrongo mege salawada. Ifaigi wamege hadia zowengu-wengu, hadia zodawa-dawa si tö ba zinga nidanö dore mondrea wangitu. Örö wöi dania bakha me lö i'ila imege salawada. Da'ö wöi dania bakha wa ifatenge wö samege zi mora mbele-mbele langi. Lamane da'ö wöi dania bakha wamaoso wamege bakha zi mora mbele-mbele langi. Itema wöi dania bakha ihalö khönia nayania totoa burusa. Ihalö wö samege khönia nayania totoa kala-kala. Lamane ibe'e wamege yaŵa ba högönia goti bakha nifakia. Ya'o. Lamane i'obaru baru sebua, baru bakha wa'asalawa. Lamane ihalö wamege khönia nayania gari. Ihalö wö samege khönia nayania föda. Lamane isaitagö wamege ba lewi-lewinia eruma. Lamane ibuaru mege khönia gahe sebua. Ahe sebua wö samege ilau khönia föna. Lamane salawada gödöu bakha na no mofanö no zi ulu, gödöu bakha na no mofanö no modua. Örö wöi dania ha ibekai salawada. Lamane no wö samege irugi si tö zinga nidanö dorea wangitu. Lamane dörö wö dania bakha moso wamege bakha zi mora mbele-mbele langi. Itema wö dania bakha ihede ba wanguma. Ha ndra'ugö bakha zowengu-wengu, ha ndra'ugö bakha zodawa-dawa. Ha ndra'ugö bakha zi eza malala. Ba yalo-yalo khönia ga'osi mezunu mala. No wöi dania bakha i'osökha-sökha wö samege ba erua lala. No wö samege bakha ibezi khö ribu dalinga. Örö wöi dania bakha ifa'ema ibölö li ba wanguma. Ya'o ga'osi mezunu mala. He lalagu, he lalagu welalö raya. Ba wamakhai tanömö zökhi, ba wamakhai tanömö zi no öna-öna. Da'ö wö dania bakha wa ifa'ema mege si mora bakha mbele-mbele langi. Imane böi busi wöi dania dödöu lö salania lö angana. Ha ya'e wöi dania zi tobali dela welalö raya. Ba wamakhai tanömö zi no öna-öna. Da'ö wö dania bakha wamaoso mege zi mora mbele-mbele langi. Lamane tema wö dania bakha ihalö khönia nayania totoa burusa. Ihalö wö samege khönia nayania totoa kala-kala. Lamane tema wö dania ifaligoi wamege tö ba zinga nidanö dorea mondrea wangitu. Iyalo-yalo khönia salawada. Ia mane a'oi mulua wamege gawu si ezei lima ziaya. A'oi wö samege mulua gawu si ezei boto gawuni. A'oi wö samege mulua gawu si ezei boto masöla. Da'ö wö dania bakha awena ionete'ö da'ö ga'osi me zi numana. Oi lalö raya. Ba wamakhai tanö möi sekhi, wamakhai tanö möi zi no öna-öna. Hiza wö dania isa lawata. Lamane zaröu wö dania bakha na mobögö idenia guzösa ni maböbö. Manö wö dania mobögö wö mege yomo khö ndra satua tahö. Zaröu göi dania bakha na mobögö zi mora bakha böli-böli langi. Manö wö göi dania mobögö wö mege yomo khö ndra satua si osama törö. Zaröu göi dania bakha na mobögö ga'osi me zi ono mana. Manö wö göi dania mobögö me no wö idenia tohare numönö andre soleba ba döla nora. Hulö wö idenia zi manö salawata. Andrö wö idenia ligu, andrö dania da'ö. Duwö dania bakha ia golola möle salawata. Lamane ya'ia mege wa no öhalö mege sababu rö duma-duma, no mege öhalö bakha sababu rö maedo-maedo. Ga'osi me zi numana. Ba ena'ö göi dania bakha na lö asala'i. Ena'ö göi dania bakha na lö asuli. Lamane da'ö halö khöu ma'ifu sababu rö duma-duma, sababu khabarö maedo-maedo. Ya'ia wö idenia dua dahia walangi si na daraya. Moroi wö mege ba hagö danö ba mabözi. Lamane örö wö idenia sokhönia nono matua si la'i. Ono matua fangali ba borosisi, ono matua fangali ba dadoma. Örö wö idenia bakha iraono me sababu tödö wö mege salawata. Itema wö dania bakha ilau mowengu-wengu, ilau bakha modawa-dawa. Lamane no wö imege ifowengu-wengu bara'a. No ifoli lege angi mua. Lamane hulö wö mege ndraono ni dada baora. Awai zatua wö samege ni bago balala. Lamane hewisa imege da'ö isa lawata wengu-wengu nono matua si la'i ono matua fangali ba dadoma. Örö wö idenia imane-mane wa ngoma'ö isa lawata. Inagu, hoeleina. No aöndrö khögu huhugo salilehina. Ba lae bisa ena tola ifuli muzawa. Örö wö idenia bakha no tehöngö ite turia. Tefa'ata wö mege raya khö wöliso hagana khö wöliso ba laki. Ba hili guböla talangi. Ono dua dahi ma si obagi da'i, ono dua dahi ma si obagi bölökha. Da'ö wö dania bakha wamaoso wö mege wöliso hagana wöliso ba laki. Lamane tema wö dania ihalö khönia zörömi tödö lalu asura wolo-wolo danga fadoma ba gibölökha. Ayania bakha siluaya si hönö, ayania bakha siluaya soya. Örö dania bakha me möi ia yawa ba rawi ba wadugu-tugu. Ifuli wö dania ihalö khönia zörömi tödö lalu asura wolo-wolo danga. Lamane da'ö wö dania bakha wa ifaligoi ifalega. Oroma wö dania yefodua somo ana. I'ila göi dania tou ba dalu golayama, samolaya töla saibu gana'a. Lamane hewisa da'ö le salawata. Da'ö wö dania bakha wa ifuli ihalö khönia zörömi tödö lalu asura wolo-wolo danga. Fadoma bakha ba gibölökha. Ifuli wö dania bakha ifaligoi ifalega. Lamane oroma wö dania boto yone si hönö. I'ila göi dania tou ba dalu golayama zi fasile si faföda. Lamane tenga da'ö ba da'ö so zowengu-wengu, tenga sa ba da'ö so bakha zodawa-dawa. Lamane da'ö wö dania bakha wa ifuli ihalö khönia gelasi solo töla moroi si tou ba dalu ba dawöla. Lamane i'ila wö mege tou ba dalu golayama, zamöbögö ba wisilai ba zamadou mege manusila taona. Lamane tenga nasa ba da'ö zowengu-wengu, tenga da'ö nasa zodawa-dawa. Lamane hewisa da'ö le magu salawa. Lamane da'ö wö dania bakha wa ifuli ihalö khönia zörömi tödö lalu asura bakha wolo-wolo danga. Ifuli ifaligoi ifalega. Ifahölö wö mege ia raya ba nöri laga-laga tamazingö ba banua guzösa ni maböbö. Imane isa lawata. Ba da'ö iso zowengu-wengu, ba da'ö dania so zodawa-dawa. Lamane da'ö wö dania bakha wamaoso bakha wöliso hagana wöli bakha so ba laki. Lamane tema wö dania ihalö khönia nayania toto burusa. Ihalö wö mege khönia nayania toto kala-kala. Lamane i'osaö khönia gai börö ni'ogasö, i'osaö wö mege khönia gai börö ni'odasa. Lamane örö dania bakha me ilau mofanö aza ozututu. Itörö wamege lala zi döfa nibali-bali. Numalö wamege ia ba danö wamombözi. Lamane hewisa da'ö le salawata. Lame mofanö bakha wöliso hagana wöliso ba laki. Lamane ahowö ne bakha bönia zamolo. Lamane hewisa mege me irugi mege si toda luhai bakha talu olayama. Örö dania bakha me isofu ihede bakha uzira-zira ba wanguma. Hadrau gö bakha zowengu-wengu li, hadrau gö bakha zodawa-dawa, hadrau gö bakha zi esa malala. Örö dania bakha me lafa'ema ipalöli ba wanguma. Ya'owö idania mandrakisi lölöhia. No wö idania ahöndrö khögu bubu kosali, no wö idania ahöndrö khögu bubu le dawa. Andrö dania bakha ifa'ema palöli ba wanguma. Böi busi wö idania dödöu le salania lö angana. Da'ö ugaini khöu ia wa bubu kosali, da'ö ugaini khöu ia wa bubu le dawa. Ena'ö wö idania tola mangawuli si mane meföna, ena'ö tola mangawuli si mane ya. Da'a. Da'ö wö dania bakha wamaoso wamege wöliso agana, wöliso abalaki. Lamane tema wö dania ihalö khönia na ya gai börö niogasi, ihalö khönia gai börö niogasa. Lamane tema wö dania ikhai yaŵa bubu kosali. Ikhai wamege yaŵa bubu le dawa. Lamane awena wö idania bakha oi teho yaŵa bubu kosali. Awena wö dania oi muzaŵa yaŵa bubu le dawa khö mandrakisi lölö. Ia. Lamane moso nasa bakha wöliso hagana, wöliso balaki. Lamane tema wö dania bakha ifanaere wahania ugana. Ifanaere wö samege wahania balaki. Ba yalo, yalo khönia salawada. Lamane awai sulu wamege bakha sini foröba-röba, awai lo bakha sogaya-gaya. Lamane awena wamege bakha oi humaga toda luhai talu olayama. Oi humaga wamege hoku dabu zini, humaga hoku dabu lara. Irugi wamege yaŵa ba dete holiana. Lamane awena wö dania oi ma'iki yomo nono alawe sanotalinga, oi ma'iki yomo khö mandra sinewu bakha böliga. Na. Lamane awena wö dania bakha oi oroma wamege lala zi möi ba nita. Awena wö dania bakha oi to'eli yomo khöma bolani ohula, yo bolani otaraŵa. Hiza wö idania ia ne salawada. Zaröu wö idania bakha na bögö wö idania wöli-wöli bakha sohagana'a, wöli sobalaki. Samazao mege bakha bubu kosali, samazao bubu le dawa. Sohagaini wamege toda luhai bakha talu olayama. Manö wö idania mabögö me no tohare bakha numönö andre soleba ba döla nora. Andrö wö idania ligu salawada. Ba tamane le salawada. Lamane duhu ia mege barö zi lalö. Me teharö'ö yaŵa ba zi rasu köli-köli. Lamane no mege bakha orudu bakha zi dobu wanua fondra, bakha zi dobu wasa lao. Lamane no mege bakha mutaba zu'a wanau, mukhoi zi bakha zu'a wa'ebolo ba wanguma. Lamane siŵa bakha bosi zalao helano, siŵa bakha bosi zalao hadi. Lamane lima bawi tölu bakha döi gana. Lamane he idania bakha si walu, ma zui idania si fitu mo böli. Lamane öfa bawi dua döi gana. Ba ya'ia idania da'ö isalawada. Wa no wö samege milau zahua wangazö-ngazökhi, no wö samege bakha milau zahua wangehao-ngehao. Lamane no mege bakha mifanaere laŵa ya banu, mifanugaile wö mege gaforesi ya fahala. Lamane mi'augini wö mege zagani umanu-manu, he dania bakha goyo bulu wali era. Da'ö wö dania wa no mifalali goroisa ba wanguma. Tola wö dania falukha ita ba zi dua döi bawe. Si manö wö göi dania ba zi dua döi gana. Tamane wö isalawada lö na idögö na. Furi ewe idania tafatulö da'ö. Örö wö idania bakha anaugö ba dödö numönö andre soleba ba döla nora. Zi dua bakha wa sazilö. Da'ö wö idania bakha wa miboto kalogu zi dua ba sazilö, dua bakha wa tölu alisi. Lamane anaugö nasa ia le salawada ba dödö numönö andre soleba ba döla nora. Mifuli wö dania bakha miboto kalogu dua bakha wa sara alisi. Anaugö wö nasa ia le salawada ba dödö numönö andre soleba ba döla nora. Mifuli wö dania bakha miboto kalogu dua bakha wa lima tu'e. Lamane anaugö nasa ia le salawada ba dödö numönö andre soleba ba döla nora. Da'ö wö idania no mi'oroi fehedemi ba wanguma. Dua bakha wa dobu wamanu-manu. Andrö wö idania no zala-zala tö ndra'aga le salawada ba wamaolagö. Lamane ha ono bawi sabö ba golola, ono bawi wö mege sabö ba duetue. Lamane ha ono mbawi wamege nilima ba domesa nörö sikoli le salawata. Lamane ha ono mbawi wamege nisakhi ba zotabu-tabu. Si tebai wa samege ba nörö eno utalö. Si tebai bakha mangötö bakha otolo bono kuha. Lamane ha ono mbawi wamege nibua li ngingilai humo, nibua bakha ngingilai lawana. Aya wöi dania khömi ba ebolo dödö salawata. Na lö wöi dania tefaudu-faudu wöi dania le salawata. Hulö wöi dania zi manö wa mai hagöma wa stuare nono mbawi sabö ba golola, ono mbawi sabö ba due tu'u. Andrö wöi dania lima ba dödö dania da'ö. Lamane duhu bakha ia bakha daroma golola mö le magu balu. Ya'ia mege bakha wano'ö zuru dunö-dunö, zara-zara bakha we'aso bakha bawi wöwöro salai. Lamane zaitu mege bakha bara-bara hili sahaku mege danö si saduhu niha. Lamane isa'agö mege za'akahene tanö bakha bölö, da'ö dania oi siga tou danö fazeha-zeha. Lamane awena wö dania oroma si tou zowao tanö. Örö dania bakha me mofana wamege bakha bawi lahubu rözi bua, ni'ohe misu wangi hörö bakha bulu gula, yama. Lamane humöfu wamege bakha bawi lahubu rözi bua. Ihöfuni wamege lala zi möi ba nitanö. Da'ö wö dania ba hoi tezauba wamege due si li tolao. Falö wöi dania bakha manede nono alawe sanotalinga. Ba falö göi dania bakha manede ndra sinebu bakha böli gana. Lamane to'ese nasa ia mege salawata. Manu-manu bakha bawaya drama. Irugi wamege si tou bakha dalu ita lola yama. Umöfu wamege ia nasa salawata. Ihöfuni wamege tou dalu ita lola yama. Andrö wöi dania bakha tezauba wamege hili sobu'ulölö. Arua-rua wamege salawata numalo fetaba nasi. Lamane to'ese wö nasa ia bakha manu-manu bawaya drama. Lamane ifadekha wö ia mege ba döla nohita ndra mbanua, tanö ba gabölö. Da'ö wö dania bakha ia toru mege le ise-ise sofa niha. Aekhu mege ia tou ba dalu gola. Ya. Lamane lö wö nasa ahono dödönia i. Örö dania bakha me no bawi ia dewa samege oroi salai, no mege bakha bawi oroi saluo. Ifuli wö dania ifadekha ia ba döla nohita ndra mbanua, tanö ba gabera. Lamane da'ö wö dania bakha ia toru zo'oli ba dödö ngamohi. O ia toru mege zo'oli ba dödö madu. La. Andrö wöi dania bakha moso nono alawe sanotalinga. Tema wöi dania lahalö, lafarö ba labalefa niha. Lamane zaikhu mege le ise-ise sofa niha. Lamane bulu tanö ba gabölö, bulu tanö ba gabera. Lamane aekhu wö ia tou ba dalu gola yama. Lamane awö nifaudugu wö mege bakha ba dalu galoko. Lamane humöfu mege bakha bawi lahubu rözi bua. Ihöfuni wö mege gandrö mako salö. Da'ö wö dania wö sumihi nomo si fafufu hare. O ia boto wö mege si tou ba liwa-liwa. Lamane da'ö wö dania bakha oi tehoi si awa zagöi si siwa ba liha. Aekhu wö mege tou gaforesi fahala. Lamane awö nifaudugu wö mege bakha ba dalu galoko. Lamane da'ö wö dania bakha bawi samaedogö ya'ia. Tamane le salawata. Ya'ia mege bakha we'aso mege bakha bawi wöwöro salai. Lamane hadia uŵa'ö bakha no mifaigi wö mege ba mbanua. Hadia uŵa'ö bakha no mibözi bakha bulu nohi safusi. Hadia mege bakha no mifatöfa wö mege bakha ba döla gafore tuho. Tatu wö sa dania mibobakhö ba yomo da'ö le magu salawa. Andrö wöi dania ligu ba andrö dania da'ö. Aile no latawi wuhu ka'öho, si laga eno latawi wu ka'angi, aino alau bögi, banua tölu ngaröfa, bu zöri sazi lobuda, ngidangi ekeni bali. Huh! Aile hulö humobolo ana'a, si lagai hulö humobo, lo zese andrö wamöimu, tu gela enohi si otu, ba gahe ekeni bali. Huh! Awawo ia bakha nidunö-dunömi andrö mege isalawata. Ia mege bakha wanomi zuno-zuno mibeyawa, zawini tubu ba niku galakala, ni'ohe made ya gatome ade si lö oya-oya. Lamane, hana bakha na utatalu ifazabua da'ö bakha na ulalöi dania bakha fadombua. Lamane, da uhalö khöu ma'ifu sababu röu dumaduma, hana dania uhalö khöu sababu röu maedo-maedo. Ya'ia wöi dania moyo la sebua lukha ono na madataru me tubu. Lamane, itema wöi dania samuza ma'ökhö le magu salawa. Itema wöi dania bakha ilau mangahalö tanö si tou ba Moro'ö tanö ba gaikula. I'ohe wöi dania belewania sai so'i-so'i böi tudu. I'ohe wöi mege garinia sai bulu go'o bute bawa. Örö wöi dania bakha ilau mohalöŵa danö ba wangalui lala garuifa bösa mege si ero ma'ökhö. I'owi ndru'u faoma belewania le salawata. Lamane lö wöi bakha aetu ngengela wana. Lö wöi dania bakha tobala ngengela ihumu. Örö wöi dania bakha me ifuli ilau bakha mangori bawe. Ibe'e wöi mege bahaya me si lowongi dua bakha wasa zilo. Ifuli wöi dania ibe'e gö me tanö owi. I'ila wöi isalawata no wöi lö wöi na itedo ba zinekhe gafore tuho. I'ila wöi mege atö wöi dania bakha dua ba doba manu-manu. Andrö wöi dania bakha no zala-zala tö wöi dania ndra'aga ya gatome andre si no aloto ba aoni talu golola ma. Lamane lö wöi dania bakha masofu bakha ia taru-taru awono. Lö wöi dania bakha masofu bakha ia taru-taru awoni. Lamane akha wöi dania si otarai taroma golola wehede ndra satuama ba wangowa. Lamane hadia wöi dania zi tobali wamaedo. Si tobali salahi dania gamöhökha nono bawi andre sabö ba golola, ono bawi sabö ba du'e tu'i. Hatö wöi dania bakha taroma golola wehedemi marongo le salawata. Andrö wöi dania ligu ba dödö dania da'ö. Lamane duhu dania bakha ia daroma golola ma'ö le ma gubalugu. Lamane ya'ia dania bakha me sofu bakha ia bakha daru-taru awono, mege bakha me sofu bakha ia daru-taru awoni. Da maifuakhö lo sababu börö duma-duma sa bakha börö maedo-maedo. Lamane ya'ia dania bakha dua dahia walangi si na daraya. Balugu bakha si rawu zi hörö, balugu bakha si rawu zato. Lamane itema wöi dania ifailo khönia nono matua. Ifailo wöi dania fabaya osali, idada fabaya omo. Da'ö wöi dania bakha si ua fakhe hasu-hasu ba wanada. Lamane so wöi na samege da'ö daru-taru awono, so wöi na samege ba da'ö daru-taru awoni. He wöi dania bakha na röu gosali bakha usö röu. Örö wöi dania bakha me la'ele wöi mege nasimo ba wanadu ira satuada. Lamane larugi wöi mege raya dalu idanoi. Lamane fao na samege khöra ba da'ö gafore bakha si fahala, lauru aya banua. So na saba khöra ba da'ö daru-taru awono, daru-taru awoni. He bakha na röu gosali bakha usö röu. Örö zui dania bakha me lafuli la'ele nasimo ba wanadu ira satuada. Larugi wöi mege bonioni owulu-wulu. Lalau samege morakö ba da'ö le salawata. Lafanaere mege lauru aya banua, lafanugaele wöi mege gafore si öfahala. Lamane fao na samege khöra wöi mege ba da'ö na röu gosali usö röu. Ya'ia zui dania da'ö le salawata. Lafuli wöi dania zui la'ele nasimo ba wanadu ira satuada. Larugi wöi dania yö ba danö andre si fatötöua nahe. Yö wöi mege ba danö andre si fatötöua riho. Ba ya'alai yalokha khönia le salawata. Lö hadia wöi samege taru-taru awono, lö hadia taru-taru awoni. Lö hadia wöi samege ha ya'alali goatu. No toröi wöi samege da'ö raya ba gomo si hayaya, gomo si dele i'a. Hadia tö wöi dania zi tobali salahi bakha gamöhökha nono bawi andre oroisa langi. Lamane hatö wöi dania bakha börö gendru, hatö dania bakha börö zöma-söma. Lamane hadia tö dania zalahi bakha na röu gosali usö röumi. Lamane hatö wöi dania bakha arö no se töla dugala. Hatö wöi dania arö no se töla zi liö. Ena'ö dania bakha na lö anuzu dödömi isa lawata. Mitema wöi dania bakha mi'amöhögö wöi dania ba börö zö'ö iso'i tanö bakha ba gabölö nomo andre. Lamane hulö wöi dania zi manö isa lawata. Ba wanuturuma mege gamöhökha nono bawi oroisa langi, nono bawi oroisa luo. Andrö wöi dania lima, andrö dania da'ö. Ane hulö humobolo ana'a, si lagai hulö humobolo, zese hamö wamöi'ö, mugelai wewe sasi zau, le zauli hekeni bani. Hu. Aile andrö si ai magamö-gamö, si lagai andrö si ai ma, hölömi ai ba hiza ya'a, gatome ai no so ba zinga, nomomi ai gubu ba aba, sörömi auri fadome, si kole ai furi zatuate, ndro mali hekeni bani. Hu. Tarongo tome. He. Höli. Wangugö same manu-manu böbö ayandra amahaha. Hu. Höli. Wangugö sanema manu-manu böbö ayandra amahaha. Hu. Itulah tadi, teman-teman, acara adat Laraga yang baru saja kami sampaikan, terkhusus acara Olola Mbawi. Barangkali jika ada saran dan kritik maupun masukan, kembali lagi kami mengharapkan, silakan ditulis di kolom komentar di bawah. Kita jumpa kembali pada episode mendatang. Salam dari jauh. Ya'ahowu.